क्या यार अजय भाई, कब तक चलाओगे खटारा साइकिल? अरे भाई, कहाँ से लग री तेरे को ये साइकिल खटारा? अरे अजय भाई, मेरा कहने का मतलब ये था कि जिंदगी भर साइकिल चलाओगे क्या? मोटरसाइकिल ले लो यार। अरे भाई, थारे केने की जरूरत ही नी पड़ती, इनी बारिश पेले मोटरसाइकिल ले लेतो मैं। म्हारा घर में कांदा लसण इत्ता पड़्या कि मोटरसाइकिल कई, कार ले लूं मैं, पर कांदा को भाव ही नी आ रियो। अरे भाई कार, पहले तो मोटरसाइकिल लेके दिखा दो, फिर बात करना तुम कार की। अरे देख भाई, ऐसी उल्टी सीधी बात तो करे ही मती तू। आज ही हर कईं का से पैसा उठा के नई मोटरसाइकिल लियाऊं मैं। अच्छा। अरे रेन दे यार, असी बारिश में सबका कड़का चल रिया, कौन देगो थारे पैसा? कई तू म्हारे हलका में ले कई? म्हारा कने एक असो सेठ है जो उधार पैसे दे दे म्हारे। अरे तो असो कां को सेठ है, म्हारे भी नाम बता दे ओको। अरे अपना कालापीपल वाला जितेन सेठ, कदी पैसा के लिए मना नी करे म्हारे लिए भी। वो जितेन सेठ दुकान पे 1 रुपया कोई को उधार नी दे, वो थारे पैसे दे देगो, मैं मान ही नी सकूं। चल आज थारे बता दूं मैं जितेन सेठ से पैसा लेके, रुक अभी या साइकिल भीतरे रख आन दे म्हारे। चल, चल। चल सेठ से पैसा लेके बताऊं थारे उधारी। अरे तो हाँ चल, मैं भी देखूं। आज देख तूने असी बात करी है नी, तो देख ली थारा सामने जितेन सेठ से 20-25 हजार रुपया लूंगा, और नई नी तो पुरानी गाड़ी लेके आवां, पर गाड़ी जरूर लेके आवां भाई। हाँ हाँ, मैं भी देखूं कसे देता जितेन सेठ पैसा। अरे ना ना, मैंने अच्छा अच्छा के चाल में चलाया है, जितेन सेठ कई लाइन में लगे, जितेन सेठ के देख कैसे चाल में चला के पैसा लूं मैं। अरे रेन दे यार, कौन देगा थारे पैसा? राम राम सेठ जी। राम राम भैया, राम राम। आओ भैया, आओ। आओ भैया, आओ, बैठो। हाँ सेठ जी। और गांव में सब ठीक ठाक? सब ठीक ठाक है सेठ जी। सेठ जी, दुकान में माल आल तो बहुत भर लिया यार। अरे भैया, मैंने तो बारिश का पहले ही माल से दुकान भर ली थी। और कोई सामान अमान चाह रियो के अपने? सामान? हाँ, सामान तो चाहेगो यार, अभी घर में शादी आ रही है, तो 1-2 लाख को सामान तमा कन से लेणो, पर एक समस्या थी यार सेठ जी। तो बताओ नी, कई समस्या है? आप पे शादी में 1-2 लाख को सामान लांगा, तो थोड़ा बहुत उधार करना पड़ेगा यार सेठ जी। हाँ, कर लेंगे ना आधे पैसे उधार, तुम टेंशन मत लो यार। पर सेठ जी, एक समस्या और थी यार। अरे भाई, बताओ क्या समस्या है, उस समस्या का भी समाधान कर दूंगा मैं। अरे सेठ जी, म्हारे नी लगे कि तम इन समस्या का समाधान कर पाओगा यार। असी कई की समस्या नी है जेको समाधान नी है, और तू तो अपना गांव को है यार, तू तो बता कई समस्या है थारी। सेठ जी, कदी तुम इन समस्या का समाधान कर दो तो बताऊं, नी तो कई मतलब बता के। थार से कह दी नी, तू जितेन सेठ की दुकान पे आयो है, तू थारी समस्या बता, उको समाधान मैं करूंगा। तो सेठ जी, समस्या या है, अर्जेंट 20 हजार रुपया चाह रिया था, तुम 20 हजार रुपया दे दो म्हारे। 20 हजार? सेठ जी, सेठ जी, 20 हजार। हाँ। सेठ जी, तमने की थी नी कि समाधान हो जाएगो? 20 हजार। 20 हजार? यार भाई, मैं उधार तो किसी को देता नहीं हूँ यार, और 20 हजार रुपये रखे हैं गल्ले में, शाम को व्यापारी आ रहा है, उसको देने हैं मेरे को यार, मैं उधार नहीं दे पाऊंगा यार। अरे यार। अरे सेठ जी, शाम तक के लिए तो दे दो, शाम को लौटा दूंगा मैं। शाम तक के लिए? अरे यार, मैं तो पूरा फंसा यार। इसको अगर पैसे नहीं दूंगा तो ये गांव में सबसे बोल देगा, मेरी तो कोई इज्जत ही नहीं रहेगी गांव में। ठीक है भाई, दे तो दूंगा तेरे को, पर तेरे को शाम को लौटाना है। हाँ हाँ सेठ जी, शाम को पक्का लौटा दूंगा। ठीक है भाई। ये ले भाई, शाम को याद से लौटाना पड़ेगा। अरे सेठ जी, तमें इतो भी विश्वास नहीं है कि यार, के दी नी एक बार शाम को लौटा दूंगा तो लौटा दूंगा। ठीक है सेठ जी, आता हूँ शाम को। तो भाई, कैसा रहा? लगा दिया नी सेठ को भी चूना? हाँ यार भाई, मानना पड़ेगा यार, तुमने सेठ को चूना लगा दिया। पर भाई, एक बात तो बता यार, तू शाम को पैसे कैसे लौटाएगा? अरे भाई, बस तू शाम का इंतजार कर, देख कैसे दिमाग लगाता हूँ मैं। 5 बज गए यार, ये अभी तक नहीं आया यार। व्यापारी का टाइम अलग हो गया आने का, ये पैसे लेके नहीं आएगा तो मैं व्यापारी को पैसे कहाँ से दूंगा यार? ले ली 20 हजार की सेकंड गाड़ी, रकम ले रहा था। अब सेठ जी के लोटा और दूं यार, नी तो केगा कि यो तो आयो ही नी। अरे, वो आ गया, आ गया यार। अरे वाह भाई यार, तुम तो जुबान के पक्के हो यार। अरे, अंदर आओ ना। हाँ, ठीक है सेठ जी, आता हूँ। अरे वाह भाई, मैं तो टेंशन में आ गया था, क्या पता तुम आओगे नहीं आओगे। अरे सेठ जी, मैं भी जुबान का पक्का हूँ, आपको बोला था ना शाम को लौटा दूंगा यानी लौटा दूंगा। तो दो फिर। तो ये लो सेठ जी लोटा, मैंने आपको लोटा दिया। लोटा दिया? अरे सेठ जी, क्या हुआ सेठ जी? सेठ जी, सेठ जी, सेठ जी।